one. So I come go check that same video wey dem do to the girl wey talk say e see am last week, say na im neighbor. So meaning wẹẹ e guy na, ọ sẹ vbe Ebo nẹ, yes, ọ sẹ vbe Ebo nẹ, then e come dey lie. So for that reason, make nobody give am money, na thief. Na thief e be, na better thief e just be, better one. And nobody go give you money, IK. U gha rẹn vbe u gele rre Nigeria, ladian vbe ukpo, or go Ring Road. Kpa gbe vbe owa, ne u sunu vbe kpa gbe vbe owa. You kpọn with that your car wey be say the up don scatter that day. As you form reach, uwẹ ko wa you kpọn, go Ring Road. If you reach there, then snap your picture. Tell us, say, okay, see where I dey o. Ẹ vbe uwẹ sẹ vbe Ebo nẹ, then u suẹn ohoghe. Ẹ ma nian. Eh? Ẹ ma. And tomorrow go reach now, you come see the phone. So now, okay, see, if you come know say na truth, dem come really deport you, eh? Akhuẹ owiẹ, mu egbe, carry yourself go vbe Ring Road. Eh, your street o, just carry your full self, go Ring Road. U gha sẹ evba nii, enter your live video. Tama agbọn wẹẹ I dey Ring Road o. Eh, we video o. Eh, post e video ẹ o. Come on live. Then show us. Oh, as we dey talk like up and down, thief. Na thief you be. Abota. Bogian Baba. As you form reach, or Bogian, as you form reach, as you be big boy, ọ ghi form mẹ. E go say na big boy. E go say my watch, this my watch go fit buy your car. E don tell again now. Eh? Who wan form me 2 naira. This guy na thief. IK, a thief. Wetin happen? I dey join una so. Eh, dey see picture. They not pay like 3 months back. Ọna ta wẹẹ no, that's, well, that's one time wẹẹ iran deport, iran deport ẹ, wẹẹ ọ kpa gbe vbe owa. Yes. Before, some kind cousin come say iran ma deport ẹ. Say e dey very fine. Im with im family dey very fine. Even this stupid guy wey dey do this thing, a world update, come even call am. E come dey record am. E come still tell am say, guy man no vex o. I go post am. Ọna ta wẹẹ post ẹ. Iran ma deport mwẹ. So I surprise today. I see one video pump come my phone say e guy na, this IK no, Danoye Tekpu. E come go one platform, go dey talk say, na so dem deport am o, say e need money. Some girls, like two girls now, don come out now, say dey see am. Ọkpa vbọ, ọ ta wẹẹ, say the guy na im neighbor. Say e don tey wey dey reach at this thing, e Germany. Say na lie. Ojua. Okay, wait. Nah, nah. E go one platform. Na that part me wan ye. E go platform today, go talk say today now e go the panel today. E reach there. E come go tell the woman say na so dem deport am. Ọni na tama ẹ wẹẹ e prank nọ a. Because u ka ta wẹẹ as iran ma deport wẹ. But now e come go one platform today. Say na so dem deport am. Say e need money. So people now come dey say na lie because dem see im wife. Another girl dey even write for one place now say the guy na im neighbor. Say na lie. So me now dey tell am say, okay, yeah, if you come know say people now dey accuse you, tomorrow morning you go Ring Road. Eh, where we video no soon we know. If you reach there, you go on your live video. Or when na Facebook o, TikTok o, anyhow you want do am. Provided e video nọ, live video. Eh, where we video o, u do post ẹ nọ, u wa rre live. Then you show the world wẹẹ ighẹ o, the talk say okay, na truth o. But two ways we know. Or when wẹẹ e come be say na truth wẹẹ u ye rre Nigeria. I ghi rhie igho nuẹ. U wa vbe sẹ vbe Ebo nẹ, i ghi rhie igho nuẹ, 1 naira, one tankpan, inyare ojuke. Ojue, yeah, you are a thief. 1 naira, i ghi rhie nuẹ. So, how many months e don dey now, wey don take dey bongo? Ọkpẹ nọ ka kpa, because that time wey e first comot, according to people say, e too tey for house for like maybe 3 months or 4 months. I guess one time where, where? Ọmọ nọ ta wẹ yẹn mẹ a life contract. But he himself come out that time, that day wey Rugged, I say Rugged, wey that update, Mugu update, he call him, play the video. Vbe yẹn na nọ, ọni na nọ, ọni ma rẹrẹ tama yẹn gha record ẹ. Ọni nọ, sakaka, but he talk. That one ask am say, de ọkpẹ ni ya ese owa. Ọ wẹ egbe, yẹn ma nọ sẹ ne social media na ya hian wẹ, yẹn ma vbe gbe sẹ 1 month vbe owa. Wẹ 3 weeks yẹn egbe na. Wẹ ọ vbe assure ni wẹ, ọni na wẹ ne ọ ladian wẹ irẹn debunk. Ọ na khama ọni wẹ, shebi emọ khian suẹn school na. Ọ rẹn vbene school e Germany ye, u ma na vbe mọ rrie school. Wẹ vbọzẹ ne iran ma na mudia, wẹ ọ gha ise September na ma ghi miẹn, before they will come dey talk say they deport ẹ. E talk well that day before that one come tell am say dey record am. Eri ọta na, I be dey find the video. 5 months. Ọ ma iran deport IK o. Iran ma deport Dominion o. Emwi ne ọ kan mẹ vbe uwẹ hẹrọ, ọ ma ẹdẹ kan mẹ kẹ iran vbene iran ghi yẹn. Ne ọ vbe like igho ne iran, ne ọ like ọ ma rhie ne iran. Obọ iran wa don dey give them. I support Epa Eddie Murphy. Mama, help you, but next month. Wa e Juliet ni na nọ rre France ne kpa vbe owa re no kpa no, goddaughter ghi yore. Evba ni ọ gha rrie vbe na, because they even say, okay, come on camera. Many people question am for there. Well, when you video this thing, or where the network, and where the, what? Lebi nu, sorry, e goddaughter Ijore. Lebi nu, e goddaughter Ijore. When you video na, na get do work a little while. Mama, you video, when network, mama, next month, September na. Okay, ọni na bolo fua. La, e goddaughter Ijore. I want know that part. Juliet, no, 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 agbon, Agbonifo, abi Agbonifo, mama. Uh-huh. Okay. Juliet, ah, Juliet Agbonifo. But Juliet, no, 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 Juliet na that tall yellow woman. Agbonifo, abi Agbonifo. Okay, only fita, only fita. E goddaughter Ijore nọ. Really? No, Elefita, ah, Elefita. Super goddaughter. Ẹnọ, ẹnọ, ẹnọ. Ọni e lady nian. Okay. Ọwọ yẹn yi ku, ọwọ ọsẹ ẹ ma hian mi yẹn gbe vbe na gbe faki. Ọwọ vbe owa yẹn na tọ. A strong, a strong fan, a strong fan, Jerry wa na, a strong fan. Goddaughter rẹ wa nọ ka guan mẹ dọkpa ni ẹ gbe godmother vbe yẹn guan vbe ghe ni. So, iran mu IK, IK rre owa o, IK rre Germany o. De emwi iran vbọ ghi ta. Iran eva, iran eva. Mama de nẹ, iran wẹ, iran eva salu avbe ikpa ba, ẹ vbe yo re. Ẹ wa tọ. Fire down next. Ẹ mi yo re ma. Wa jare, I greet you. Fire down, fire down. Wẹ mẹ problem, my brother. Wa fire down. Ọ ghi mẹ vbọ, my people, emwi ne imẹ ru ne imẹ ta. So, sister ni, ne ọ ghi na ban fo nẹ. So, ọghọ na, a deport ẹre o, a ma deport ẹre o, ọ ma ghẹ kan mẹ. You ma understand? Unu ẹ, ọ gha ya se ke nọ vbiẹ. Ẹhẹn, so wẹ ne iran rhie igho nẹ, because vbene imẹ ye a deport uwẹ, as far as wẹ kare emwa na, a deport uwẹ, mẹ rhie mwẹ emwa na rhie ne uwẹ, mẹ iran vbe so owa na vbe mu mwẹ iran rrie owa, ẹ send igho gu mwẹ, ma gie wẹ. You ma understand? So, ọ ghi mẹ wa khin, ẹ na deport uwa nẹ, wa do je ne gbe uwa ye, wa do je ne gbe uwa ye, ma rre ẹvbo ebo egbe. So, a deport uwa o, ma deport uwa o. Wa mwẹ emwa na rre ẹvbo ebo mwa, jere ne u ya ye kherhe kherhe ye owa. Ẹhẹn. Ejemi, iran ke do deport wẹ, wa rre ejemi, iran ta ma wẹ. Imẹ ka stay ye ẹvbo ni nẹ, ebe, ọ sẹ emwa ne kẹ ẹvbo ni rre, iran like ebe. Anything law, because wa rre evba, e letter box wẹ, ebe iran kun rre. So, a ta ma ọmwa, ejemi ghi do deport wẹ, they will tell you say they wan deport you, then ọ khin o. Do a ma vbe like wẹ o, a ma rre stay nuẹ vbe ẹvbo ni, u kpa ẹvbo ni rre. Nene lady wa la, man. Ẹ gui Juliet la, man. Ẹ gui jare. Juliet wa la, man. Okay, mẹ ma vbe rẹn ọni na, bun iran ni khin, ọ ma kan mwẹ. Ne imẹ ta vbọ, ne imẹ ta vbọ, ọtẹn ọmwa danmwehọ na, ọtẹn ọmwa danmwehọ nẹ. Eh, Edo State wẹ mudia nẹ. Nẹ. Even imẹ, ọni imẹ ta vbọ, ejemi, I gha rre ẹvbo ni, I many close to 3 years vbọ, I ma dress vbọ. Emwi ọkpa ni mẹ ọ zagbe vbọ. Juliet, ẹ wa iwe miẹn na. Emwi ọkpa ni mẹ ọ Ogun akpe Usual, wa Wẹ fian, wẹ si ai, wẹ si ai. Vbene iran rre fua te, vbene iran danmwehọ, Wọlise, ọtiọnma, vbene iran rre. Wọlise na, wa calm down na. Wa si comment section. Usual, because e dey cause my mama dey tell me, me, your main move ahead. You want go dey fight am for comment section? You want go dey Okay, follow am? Oh yeah, I want go dey follow am. Fight am for comment section. How you want to fight am now? If I no dey use that one dey play with person. Ejule, ẹ tẹ bọ na la. Because my mama go tell me I lock up. Lao, ime. ẹ tẹ bọ na, lao, wọn, lao. So make I mute you. Delete a comment, okay? Which kind of thing be that one? Mute a comment, okay? Ẹgbẹ Edo State, wa si ae. So, emwi ọkpa ni mẹ ni mẹ ta. Wa rre ẹvbo ni, u na rre ẹvbo ni ejemi. U ghẹ wu mwẹ be, a ma wu nu stay. Kpa vbe ẹvbo ni rre, a die ẹvbo ne u na ka rhie obọ ye otọ, a dee. Ẹ kha wẹ khuere ọ wẹ, a i mwẹ a gie ruẹ, ọmọ na gie. Ọ ma sẹ vbe ne a viẹ. U ma understand? Ne uwẹ a i do fi uwẹ arrie owa nẹ, nọ rẹn wẹ ma ni rre Europe na, ne ọ vbe gie ẹvbo ni nẹ, vbe na tie Germany ne uwẹ kha ni. Ma rẹn wẹ Germany do li eke do mu ọmwa, a gua. A ta ma wẹ, a ta ma wẹ ye otọ wẹ, a do mu uwẹ vbe owiẹ na khuẹ o. Ẹghẹ ni, ẹ ma ya lẹ, lẹre, lẹre, a i vbe wẹ na, imẹ si vbe lẹ. Tin iwegbe a die emwa na. Ekene mẹ wẹ ebe emwa na rre for years, ebe na i do rre. Lahọ, wa rẹn ghe ovbi ẹdokhin. Ghẹ, ẹmwẹ wẹ, ẹmwẹ tuẹn, ọ, wo nu ya rre ẹvbo na. U ma understand, do ma make owa, do ma bo owa, u mwẹ company, u mwẹ, kana wẹ pure water, do mwẹ ke rhọkpa, do ma mẹ te wẹ u mwẹ be vbe ẹvbo ni ọtiọnmwa lahọ. A die ẹvbo vbe, a di Italy, ẹ wi ye ọmọ nọ. Switch, yeah. Ma understand, a dee, ẹ gi iran, gọgọ ọmwa advice wẹ, because eso wa rre owa vba, you depend, they were giving us that time, iran na rrie 330 ni ma, Regensburg, ẹ mẹ na mọ wa, wa ima u for the community. You understand? So, e stay vba ni, e get where see how they be. Na ya fi me arrie owa, iyeke, a ya vbọ. Ma do get a point, man, because they me, iran joke. E deportation plane, iran do e yo. A wa de plane kpa ne deportation. Wọ na wa ya wa yi wa. Regensburg ma rre egbe vbe eke ne imẹ ye, ma miẹn uwẹ vbe ẹdẹ ọkpa. Ah, erriọ ji, ma understand. So, ọni mẹ a wẹ emwi mẹ, ima u, e code no room mẹ. I na ye Germany vbe na, because ya, ọ kẹ mẹ a sẹ Levias nẹ. Ya la Germany vbe na, a ye mu mwẹ rrie Levias mwẹ ni, because that code is there already. You dey get me so? So, ebe ne ma miẹn for vbe evba ni, ni kpa, ni ke do miẹn ebe mwa. So, grigri, I struggle, struggle, do many things. Do, to make sure say ebe na do ladian. Na do a winna. So, my brother, wa la, ọni ekpọn mwẹ, imian, imian, why? So, a deport ọmwa, ma deport ọmwa, mẹ ma mobọ send ọmwa rhọkpa. Wẹ so owa nẹ, wẹ do a mu emwa ne ke wẹ na kpa, wẹ do a mu iran ya, a jump, ọ, a pressure wẹ, ọtiọnmwa ne ọ ma rhie igho gu wẹ, ne uwa wẹ te gba ku, ne ọ ma rhie igho gu wẹ, wẹ do a gu ẹre gui. Ao. Kpa vbe Germany rre du mwẹ be, a di Italy, ne u do kotọ suẹn, otọ a ke mu okun wa. Ọni mẹ ta, ọ, wa dọmọ ni. Esa wa. Lọ wa. Oge wa vbe fe mwẹ. Hit the ground, I wait a single father. Hit the ground. Ẹ portion wẹ. Oge wa fe mwẹ. Different, different character. A Juliet ni, na problem person. Always single father. Wa sẹ Juliet ya e. Aproko, ọ ya analyze emwi na na wẹ, wẹ wa ko si. Ike wa. Ije. A problem ọghe bun gbe. Hit the ground, I yo si paro. Na wẹ on, yeah. Suppose no say na so she dey do. Those kind people, they no get strong mind. You understand? So, a guy now, eh? Okay. A guy na nu wa miẹn na, this Ake, eh? Ake na, ọkpẹ ni ke wọ shẹ e. Eh, today. Eban tẹlẹtẹlẹ, don tey. Na. I don dey watch am since. This thing so wey be say, e come do so. Yeah, your blood here. I'll put your family for casket. Wẹ, see I, ah, see I wan, see I wan. Leave am, leave am. When wẹ, emwa ni ureri o, they no get bad mind, wan. Wa see I, na your smart, na she dey. Wan la o. Shebi you get. Again, na ni ya wa tie, Ake, na Ake no sun ughe. Ọkpẹ ni ke wọ shẹ e. Ọkpẹ e today. Even for you to even go that place, go dey say, "Iran deport wẹ." You need money. They still dey tell you say na prank o, e say no be prank o. He need money. I see one girl today. E get where the girl for take write am say na their neighbor. Well, nothing like such. He say, "Nothing like that, nothing like that even dey." Oya bota o. Eh, come, mama. I greet you. I greet everybody. Come, mama. Oya bota. You're welcome. Rame 12. I K vbe Dominion. Iran rre nẹ ni, a jẹ ba ma ta vbe dọrọ ghi iran rre nẹ. Ẹhẹn na, but I K na rre one platform where na we yan guali wo, we yan ye ro wa. Why the man na je ta iran deport, wa go see ona ta. Because I just go with live video, wa ki, a sa ro ya na ta iran go rre nẹ. But if you will be ka, you will be ka ki we hi, we go have ni. Oh, na my own o. But yan worry nẹ. Ọ ma vbe ku ekho vbe Ẹdo, ọ ye vbe na wo vbe obọ, ọ ye kokoko. Ẹ ye kakaka. But eni ọ na ẹni wa Ake, Dominion. Ake ni, Ake six pack, Ake ni, Agbọn si yan tie ya. Ikpọnmwusa. Ake Ikpọnmwusa. Ake ni princess, a Ikpọnmwusa. Princess of your comment section, a princess. Away, Ake na a cowboy, not Edo. I be a crush with Ake. Na lie, na lie. Ake ni Ikpọnmwusa, ọ vbe not ka. Ake na your mudia na crush. o, vba na miẹn wẹ ẹgbia igbi ya ne iran guali vbe Ẹdo nọ, ọ do ne ti wo wa miẹn. Comment section. Ama Ọ wẹ he was born in Ya worry nẹ. Benin, Not Edo. But our local comedy are better. Why not Benin? Ẹghẹ ne iran ya khama, ne ọ mu video ye camera, wẹ miẹn ọ mu ẹn jọ. Ọ ma mu jọ na. Epa iran lagi wẹ ne ọ wan. Ria account re, wẹ ne ọ ria account ladian. Mama, I dey come, I dey come. E get wetin I wan talk. E get wetin I wan talk because me, as me be, nonsense. as me be, me, I dey talk my mind out. Na mama la You understand me so? No ka gua nẹ. No be say I dey vex for everybody for here. You see as me be so, if anybody take am, mama, I no dey play, I no dey use am dey play with any fucking. They never born that person. Even though na you carry me come Europe, they never born that person. Oya mudia, mama. Idi gra mudia nẹ, mudia. Juliet, that word wey you all do, Mudia nẹ. Wẹ mudia nẹ, your picture go suffer. Ọre comment section abi. Oya gbọn abi. E no concern me say e dey comment section, but your picture go suffer for me. I just come let you know. Na make me send request. Yeah, why I go yeye your picture. Wẹ, wẹ. Dọmwa nọ ni hin de Juliet nọ. Wọ, ẹwẹ, e Juliet nọ. Hi, Juliet. I no come know why e come dey call you so. Abi una too dey get matter. Emma, me na home ban where one of you, I was supporting you. I was so surprised. Okay, yan re comment section. We talk maybe na that support. one make am dey She's a goddaughter to Iyore Kia. She's a goddaughter. A goddaughter, big so, in short, yan bi Iyore. Ni uta rere. Ma ta ẹ ma mẹ ma ẹ. I'm so surprised o. And he watch a video Juliet wa bi Iyore. Juliet wa bi Iyore. Don't even surprise men. We sure of Iyore. Wa ba ẹ a. Ẹ mama ẹ. Ọ ni wa bi Diana. Iyore, then you might dey okay. Because Juliet ni ma vbe dey okay. Ẹ se mi Iyore ku vbene uwa miẹn Juliet ne ọ wo a ni nọ rre France. Yan otọ ghẹrẹ, yan otọ, yan gua analyze better ọghe irẹn. A ma họn, a ma họn ghẹ. Na useless girl, useless lady. Imẹ kẹ mọ ẹjẹ mọ ẹmwa nẹ, wẹ ẹmwa nẹ, avbe ẹmwa nẹ, ọ ye na emọ na te mu rria. Ẹhẹn, emwa ne emọ ne ọ te lọ zuọ rre, erha mẹ ya ghi yẹn, jọ kan part. Erha mẹ ya ghi, mẹ kẹ mọ ẹn jọ, Oti mẹ surprise o. Imẹ surprise. Mẹ gha ghe video ọghẹ gbẹn so ya ghe wẹ ọmwa ne rre side, rre side na, rre side na, ẹmwẹ the particular person nọ de ba, ọ wa rre ọmwa, ọ na wọ ọghẹ ọta, ọ na wọ ọghẹ ọvbata. Erha mẹ te ghẹ, mẹ Ghe video, mẹ ghe video rre nọ. Imẹ ghe video rre nọ. Vbene Juliet rre analyze agbọn ya sẹ vbe media na, wẹ mẹ vbe analyze ọghe Iyore one day. Mama, Oh, you ever come across? Ya gba okotọ. Wẹ emi ọghe yẹn analyze ọghe Iyore, I say she's a big supporter of Iyore. Viẹ so yẹn ma analyze ẹ. Even Iyore, vbene Iyore so sẹ na, wẹ mẹ Juliet do analyze it. If not, ọgbọ ma ni, ọ kua tag ghi notọ va, vbene yẹn ya ta ọrị mọ giẹ, ọ tag ghi notọ va, but ọ gbọ nu ẹ. Big supporter ọghe Iyore nọ, goddaughter wa nọ. Confirm, no be cho cho cho. Yes, ask question. Abọ ghian ba wa bun. Na wa o, wetin me surprise sha. Eri mẹ vbe je. Thank God, the message of Mama na, na true. Ah, thank God they pa drag me. Am I Juliet? Edo State la wo wo, me Juliet wẹ wa vbe take it serious. Ọni mẹ ta na, me no reason the woman, me bu fan. Wẹ ma ni mẹ, wẹ ma miẹn gha wọ zuọ mẹ, wẹ mẹ ya gha iban gha ọmọ nọ te lọ, ọmọ nọ a mu rhie, ọmọ nọ te lọ zuọ. Mẹ ta na, wẹ na wa bu fan. Jode, Juliet nọ wọ wẹ iyẹn ladian ghe, iyẹn ẹghe iyẹn rẹ yẹn ta, iyẹn ma mẹ miẹn vbene iyẹn do mi ta na. Iyẹn rẹ yẹn analyze, ọ sẹ ne iyẹn na journey party, da emi iyẹn vbe iku, iyẹn ladian, iyẹn ma gualọ na do gbe iyẹn vbe na gbe Frank. Bẹ wo mi iyẹn na. Mama Juliet. Iran gbẹ, iran gbẹ. Ọ sẹ ne na ladian na, wẹ iyẹn ladian, kele kele ladian. Ọ wunu iyẹn ma yẹn vbe ta, ọ wunu iyẹn ma ghe emwi na ma te iyẹn yi iyẹn ta, ọ sẹ ne iyẹn na yi ku, iyẹn tu ọmwa, iyẹn yo wẹ rẹ. Ana he na, dani mẹ ghe na, ana he. Wẹ yan te kpa rua wo. Ẹzẹ yọ e, ẹzẹ yọ e. A big, so a big fan ghi Iyore nọ, yọ wa bi Iyore, in fact. Ẹgọ o. A surprise o. Ya, wẹ avbe dede ya ni rẹ. No, ini ko iya, wẹ miẹn ma nọ dua, wẹ miẹn mi je nọ kua vbe platform Iyore vbe ani. Wẹ mi je nọ kua vbe Asia America vbe ya, yan tu Iyore vbe. Ala be di ọgua lọ diu. Ha. Wẹ miẹn mi Iyore gi wẹ tu yan vbe live video dẹ. Ọ ye ghe ọmwa ni edede ne ọ mu eje mu yẹnyẹn ne mu esa, Iyore, Iyore, ọ hiẹn tuẹ gbe wẹ kọ ye. Ẹni ọ tie Iyore afian wọ kpẹ. Ẹ ti vbe tie Iyore atọ kpẹ. I ma do anything about that lady, ma. I ma miẹn ọdẹ vbe ọre. Mama mobọ. I ma miẹn anything concerning a connection here, but I ma miẹn mẹ ba. Ọmọ wa ẹwẹ, ọmọ wa ma yayi wa ẹwẹ o, problem iro. Ẹ o, ẹ o, ẹ ti mama yayi. See, me Baby not Sky. Today. I not dey watch her like that. Baby Sky, mo talk wetin we come for. Mo feel it that side. I not too dey watch all I know her video like that. All I know, all I know, Juliet, I depress you for that characters where you dey. Me, if I, me, well, well, say I, your picture, depressing. Eh, mama, what do I look like? That, characters. Because well, we Google on your man. Edo State, ọ ya mu picture. Only man can a picture. No, that not concern. This one I just be starting. Wetin I go do? Wetin I go do that lady, eh? My dear, if I not turn you to crazy person, no worry. Well, well, I don't care with how much I'll spend. I will finish you for this app. How you take see am? Na me dey talk so. Eh? Abẹ mi wẹ mu gi mani ma do na le ge. Wẹ si ẹ. Don't worry now. Only Mark, only Mark, we see be only Mark. Ọna ebe mi ebe kena na gbo ko yo won mu gi mani ma ghe ma vbe do ya gi ẹ na. Only Mark dey come in. Well, why I no go fight am? Wetin I wan do? I go bully you for this app. Your picture don already dey with me. Question. I said when I hear that because you like it, me come when I go and ask question. For me, me I no dey watch am like that. I no dey follow person do all those. So if I wan yeye person, I no dey look for anything o. Eh, Sky, they come and check body say, ọmọ na wa mo ni san yo na. Ọmọ na wa mo ni san yo na, wa mu te do wa block. Okun ara usually tag you let you, your man go dey.